Aicí, sèm al castèl del Masèl, donc un castèl qu'aparten a una persona que s'apèla Julio Pochelon, qu'es tanben l'animator d'una associacion que se ditz La Retornada. La Retornada es una associacion qu'aviá creat i a 7 ans e la prumèira idèia qu'èra de faire un festenau, una fèsta per arrossar tot lo monde que son actors de la lenga dins lo caire. E me disiá totjorn, e ben, pensem que i a pas gaire de monde que son actius, mas per çò que son pas amassa. E lo chau amassar e veire quant i a de monde. E avèm vedut que 7 ans après, e ben, i a de monde de pertot, e mèma venon d'afòra per faire aquò. Donc, es la segonda annada que fasèm aquel estatge d'estiu. Donc, apelam aquò les rencontres occitans de Tence, ont i a una session de formacion en immersion a la lenga. E pièi i a d'activitats de descobèrta de la cultura occitana, que siá sul plan istoric, sul plan literari, que siá sul plan, coma dire, de las activitats que se pòdon far amb d'enfants, etcetèra. Mas es tanben un moment de rencontre, un moment ont s'escambia de las idèias, de las experiéncias. Aqueste matin, de lo talhèr, avèm fach lo torn de, avèm un pauc de descobèrta de joguets, cossí aquò marcha, cossí aquò's fach, d'ont venon. Puèi avèm començat de fargar. Avèm fach lo pichòt, l'enche de palha de civada pelut. Puèi avèm vist cossí far un cantaucèl, lo cantaucèl de la tuda, que pòt tanben far lo crit de la cabèca, tanben. Cadun pòsca trobar son compte. Alors, ici, çò qu'avèm fach, donc, dins l'encastre d'aquilh estatge de Tence, aquò's de faire un, aquò's pas un cors, aquò's un obrador sobre la sintaxi occitana, per çò que l'occitan se resumi sovent per lo monde qu'aprenon la lenga a un lexic en occitan e de frasas que son bastidas dins biais francés. Donc, aquò's de mostrar que l'occitan, zimai, a sa pròpri sintaxi e sa pròpri morfosintaxi. La particularitat d'Auvèrnhe e de sei marges, coma Ardèche, etcetèra, es que i a enquèra de practicas residualas eritadas de la lenga. Per exemple, dins lo país que sèm aicí, i a enquèra bèlcòp de monde que parlon e que son puslèu pro fièrs de parlar. Lo problèma, aquò's que aquelas personas, coma ieu, se fan vièlhas. Es coma aquò. E donc, es vrai que la necessitat anuèit, per çò que sabèm ben que la transmission familiala anuèit, aquò's pas la principala de las transmissions, es per aquò que chau verament trabalhar sobre l'ensenhament a l'escòla de la lenga, qu'aquò sèja d'escòla associativa, coma las Calandretas, o l'escòla publica, çò que podriá aver, çò que belèu podriam aver amb la lei Molac.